Uku cigai ku lok sekula igai, Mak, cigai ku lok sekula, cigai. Jano majua kulo ne ko yo belek kundei sekula, pepengau, pepengau nyo, ha? Si getai ne, ha? Getai ne ko cigai lok sekula, getai, ha? Mak, cigai nien ku lok ke sekula, Mak, cigai ku lok ke. Bukan sa pelajaran ami lok dek ne yo, ha? Coa ku tunggal, Mak, si mampu otok ku, Mak. Uyo ku lok tunok ke, Mak, ku lok tunok, uyo ku sah lawi. Hoi tungau, gek masai nu, sako nu nikak o riang, ha, urusan sudo nikak o ba balui. Te sedang ngeko urusan sekula, yo geriang ko sekula, sepacok nyo, kakai tungau, ke bila ne nikak, ne nikak yo. Namo ko cak, urusan ade ba balui, reriba. Wah, Mak, cigai nien, keliak kedau dio ko uku mapa, Mak, ha, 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 ha. Yo lo napa uku te, ulau ku bi pening dio, Mak. Masa uku ni lebak, gua, gua belum apa dio, ha. Kedau, dano, pening ulau dio ku lok sekula igai, Mak. Coa ku lok igai belajea, ku coa ku lok belui ku igai belajea dajo yo yo. Coa ku lok, coa, udah pecaci coa gajai, coa de, coa gajai de. Oh ya, betul ade coa ku lok mamasai ko ya, ha. Biar jangan luar coa ku lok kon rejo. Yo lo unda ko dio unda, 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 unda. Nikak bae lak ni. Weh, Mak, coa ku masai dah kecek ku, coa ku masai. Pokokne ku lok tunok. Ah, bas kulo. Be ko contoh ne be uku ye yo. Ha? Buta huruf coa sekula. Ba potongan nu yo yo. Buta huruf. Ko sudo buta huruf. Sekula ba kono. Ah, cukup ba dio contoh ne. Nikak du, ai, ko nikak kulo lagi. Ai, weh, weh, lok, lok.